Shvngbe kà svng pà mvrá, dèni tá lúnshìlv́m cv̀mrérì nvng ceng we shvngka taq nø tìbøt tì vjú vl we dv́ng taqkèní dvtit tvlelv́m íe. Cv̀mré goqni cèrì svng tìbøt tì aq dvzv́l we nø góngsha dvpvt gvzá vjú vl we dv́ng íe. Cv̀mrérì svng tìbøt tì aq dvzv́l we nø góngsha dvpvt gvzá vjú vl we dv́ng í rvt nø darì vkup vci vkvng maq lvpat taqkèní zíshì we dv́ng svng shá lúnshìe. Wedø í rvt cv̀mrérì svng tìbøt tì zílv́m dv́ng tiqdongcè svng táshìlv́m wàí. Tìbøt tì svng akvt nøngmaq lvpat taq vl we døngku mè døngku pèla maqí bv̀nlì gvzá luq nø màta we í rvt cv̀mrérì svng tìbøt tì zíshì we màvl bǿì we íe. Tiqmaq nø zíshì we vl má mvshá. Wervt nø cv̀mrérì svng aq dvzv́l we nø kadø vjú vl má, cv̀mrérì dvpvt kadø vjú vl má wa nìnø pí cutza nv̀mlat zí pv́ngshì we í rvt cv̀mrérì dvpvt gvzá vjú vl we dv́ng íe. Wedø pí cutza zíshì we taq dvgá vhàraq vl we vnò vkǿm gwe nvng dvgá vjú vl we v́mlv́m aqlv́m angpv̀npv̀n svng dvteì nø zílv́m shvlae. Shvlaq nø zv́ng mvrá wedø zíshì we í nìnø té lúngì mèpvng taq rvcv̄ng we màvl nø kapv̀n gø v́mdv̀ng wa daqe íe. Cv̀mré goqni cèrì svng 6 shvlá høq nø ang mènung tiqpv̀n wà zí rà we svng nøngmaq shvngbeí sháìe. Wedø ínìgø 6 shvlá høq ráì we cv̀mré goqni cèrì svng pí cutza zí shvlá bǿì we íe. Yalòng svng nø Calcium Myanmar page taqkèní dvtit tvle we dv́ng íe. Shv̀ngkàì tánøng we pø̄ we pèmè vnvm vchvng maq gǿ vrv̀m mvdv̀m Gvray mòngzv̄n lòng nà tuq daq, shvngbe gà svng oqà.